बहन तो, हाँ, मत नाट रही। कौन? मैं दिमाग, हाँ? कौन सीमा? अरे सीमा नहीं, वो 22 वाली। हाँ, क्या, के भर कर नाटगी? हाँ, यहाँ भर लिया ने। क्या है कि हाँ भर ली, मेरे तो कहानी समझ में ना आरी थारी। भाई मैं देख, सुनीता, अब बात सुन मेरी। हाँ। जो देगी वो रहेगी उरे। अंकल, एक बात बताऊं? हाँ, बता दे। स्कूल में काम कर रहा है सभी। हाँ। ठीक है, बल जो लानियो है, लगानियो है, वो तो आपके ऊपर है, ठीक है। बाकी ये कोई गलत काम करण थोड़ी ना आ रहा हम। ना तो घर रहो भाई, मैं कह दी, अभी कह रहा हूँ। तो अंकल, म्हारी बस की कोनी ये गंदा काम करना, ठीक है? ना, ये तो गंदा भाई, अपने घर रहो, बिल्कुल। हमारे स्कूल का माँ योही रूल है कि कोई देगो जब गंदा, जब स्कूल में लगाओगा। बिल्कुल, बिल्कुल, मेरे स्कूल में यही है, पर जो देगी वो रहेगी। हाँ। कौन सा, मतलब, कहने का या बात, कौन सा स्कूल का माँ है यो रूल के भाई कोई देगो जो तो काम करवाओ? आपकी तो अंकल ये उल्टी बात होगी, नो बताओ। सब पेट खातर करे, सबका आदमी है, ठीक है, कोई बिना आदमी को कोन है अंकल। फिर ना, वो बात सही है आपकी, बिल्कुल सही। ठीक है, तो आपकी वो जायज बात है, भला, हाँ, आपने भी थोड़ी बहुत वो करनी चाहिए कि म्हारी के उमर है। अरे, उम्र के, मेरी के उम्र है। वो तो आपको ऊपर है ना, हम सिर्फ काम कर रहे हैं, हम स्कूल तक मतलब है अंकल। ये देना लेना के चक्कर में ना डोला हम। ना डोला ना, बस, भाई सुनीता, जो भी ले लीजिए, जो भी छोड़ के, भगवती ने छोड़ के। हाँ। है ना? वो मैं बूझ रहा है भाई, मेरी होगी, तुम कहीं भी जाओ, जो देगी वो रहेगी। हाँ। अंकल, म्हारे बस की कोन्या, ठीक है। अगर तो हमने हटणो है, हट जां, कोई दिक्कत ना है, बाकी म्हारे बस की कोन्या। बिल्कुल, कोई दिक्कत ना, आपने पेट पे लात मारनी है, मार दो, कोई दिक्कत ना है, बाकी हमने ये गंदा कर्म ना आवे करना, ठीक है। ना आवे, ना आवे तो अब कल से या परसों से जो भी, अब मत आना। अंकल, हम आपके नीचे पसरता ना डोला, सीधी सी बात है, म्हारी गलती काट दो। हाँ, पर इतनी मत मारा, पसरना डोला। ठीक है।